Pobre noburrito, noburrito. Maka xikneli wan maka xmajmana. Xkelnamiki ika newa timitzpalewis para tikintlakualtis on piotzitzinte para nemiske. Yes tonajli ika oksekime no mitztlapialiske. Pero ¿kanon nias? San noselti nietos. Xan tewatzin tinemis. Xia. Xnechkajtewa san newatzin. Timotaske noburrito. Timotaske, timotaske. Xkita, telpokawa. Xtechwiwichili itla totomio. Ka, nannechkuaske. Ka, timitztlapiliske. Kua titechnekis, xkasi totomio wan xtetzatzili. Timitztlapiliske. Maka xmomowi. Nannechkuaske. Tla timitzkuaske, on kuautli techkuas. Yewa no mitztlapilia. Timotaske. Timotaske. Tlaxtlawi. Kichkonetl de in tlaltikpaktli. Maka xmomojti, maka xmomojti. Melawak weyi in notlasojkamatilis mowan. Tla tewa wan moburrito xieskian, nokonewan xomikiskian. Maka xmomowi. Tajsis kan tiknemiliti. Newa xnikpia kanon nias. Onikis de nochan. Tla nimikis ma san kanon maske. Maka sa xkelnamiki. Maka sa xtlajyowi. Yotiknamik kan tinemis. Aman tikchiwas tlen timitzijlis. De nomatlapalwan xwiwitla nawi de nojyowan para tipatlanis. ¿Ika in xnimikis? Xkinsalo ipan motlakayo ika mopañotzin, wan ijkon wel tipatlanis. Listo, aman kema yoyekok motonal. Xan tewatzin tinemis, xia.